Ya. Udah, Dek. Oh, udah dulu, Dek, ah. Ya, satu kali. Ya. Lagi, Nak. Lagi. Lagi, Dek. Dek, Dek. Dek. Nda capek kita, Nak? Boleh. Sudah. Sudah, sudah. Sudah, sudah.